Khristian Labu number 57, Aw Hukdampa, gitlo lungzinna kâl a hin. Aw Hukdampa, gitlo lungzinna kâl a hin, Thagau in ei pui inla, Thagau in ei pui inla, la thisan a, la taksate suan a puk in, la taksate suan a puk in, kipakna lui luang lai a chawl hi, kipakna lui luang lai a chawl hi. Nopna lui pi luang ta hen, lui pi luang ta hen, khawvel dang, khawvel dang um ma hi. Van Lalchâk ei Tanpa, ei Tanpa, ama hin bang bang hung luang zing hi. Thil dang sâng in hoi diak hi ei Hukdampa, la hoi diak hi ei Hukdampa, la khut suak pâk a la pui, la khut suak pâk a la pui. Thil siam sâng in hoi diak hi ei Hukdampa, la hoi diak hi ei Hukdampa, la hepina mêl ka gen thei, la hepina mêl ka gen thei ua, nopna lui pi luang ta hen, lui pi luang ta hen, khawvel dang, khawvel dang um ma hi. Van Lalchâk ei Tanpa, Van Lalchâk ei Tanpa, ama hin bang bang hung luang zing hi. Ei hi Lalpa, la thilbawl piak masa ahi, la thilbawl piak masa ahi. Ka sim seng puak lei nopna, ka sim seng puak lei nopna, ka sim lopi, la malsawmna buk i ma hi, la malsawmna buk i ma hi. Calvary tâng ah kei lei hun pi, Calvary tâng ah kei lei hun pia, nopna lui pi luang ta hen, lui pi luang ta hen, khawvel dang um ma hi. Van Lalchâk ei Tanpa, Van Lalchâk ei Tanpa, ama hin bang bang hung luang zing hi. A masa'n, Manipur area Home Crusade sunzawm kit zel thei dingin i um u. Tuni tâk ni 14, ni nga zan tiang ei puitungtu i biak Pathian kiang in a masa pen in i kipâkthu um hen la, Pathian chibai bûk in a thu la ngaithai tiu. Aw hung unla, Lalpa chawihoi in la sai tiu. I hukhinnau suangpi chawihoi in lim tak in kiko hitiu. Kipâkthu gen kawm in ama chun chia khawm hitiu in, ama chawihoi ah pâkna la sa'n lim tak in aw sua hitiu. Lalpa chu Pathian lopi tak ahi'n, Pathian zosia chung ah leng lopi tak ahi ngal a. Pauchapna nei hitiu, pauchap hitiu. Hepina ka mau ei pui ei enkol a, ka hi bang bang uh ei pom a, a phatna zosia ka chung uh latsak zingtu ka biak uh ka Pathian uh, hing zing danglam ngailo Lalpa, la hepina mak tak mai ka dong u. May ni 14, ni nga zan tiang Home Crusade te sunzawm kit zel thei dingin hun pha lei siam piak a, tulai khawvel hipi leng vel kâl in nangma'n Lalpa, mawpuaktu ding a guatte'n le ka mawpuaknateu sêm zom zel thei ding leh, la thu leh la puandawn a kong ah ka panmunteu lu zel thei ding leh, Lalpa, ka programteu sunzawm kit zel thei ding ah hun pha lei pia, ka mau lei pui piak ziakin lopi ka sau a, masa pen in a kiang kipâkthu ka hung gen ui. Lalpa, tuni tâk hun a hin bangma ka poimaw pua, nangma ka hung poimaw ahi. Lungsiat tak mai in zia Home Crusade a la thiltute leh la simtute zosia nangma la thagau in umpi inlang, Lalpa, la pâkna la ka ngaithâkteu leh ka hung ngaithâk dingteu leh la chanchinpha gentu ding ka revival speaker Pu Kamzathang a pat la thu ka ngaithâk dingteu leh Lalpa, ka bawl ding zosiateu tungtawn in la lopina nangma'n hung puang thak inlang. Tichun Lalpa, zia Home Crusade program a la simtute leh a la entute zosia â ding ah thagau lam malzawlna nasa tak mai ka donnau hi thei dingin, Lalpa, ka kikhopnau nangma'n ei malsawm piak in, ka ma hung pui piak inla, nangma keu lak in hung chêng ta in tin ka hung chial ahi. Ka hun pumpiu nangma khut ah kivopsak in, ka thugentu ding uh le Lalpa, mun dang ah la mat taksa gual in, tuni tâk hun in thak tak in nangma'n hung mang inla, la Thagau Thiangtho in hung umpi inlang Lalpa, nangma'n a kisakna sâng ah phazaw leh lawting zaw ah nangma chanchinpha tangkopi thei dingin, Lalpa, nangma'n hung mang dingin la panpina ka hung dot piak uh ahi. Bangkim nangma thu hi dingin kipâk thu gen kawm in, la khut ah kivopsak in ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen. Thupuan vak ngaitha zom i tin u, tuni tâk ni 14 May, kum 2020, dâk 7, i gen taksa gual un i revival speaker Pu Kamzathang a pat in Pathian thu ngaitha ding i hiu a. Chule, zing ni 15, simhai ni, nitâk lam dâk sagi ma in i revival speaker Pu Kamzathang a pat in Pathian thu ngaitha zom ding i hiu. Chuleh, kigin ni zan chan ahi, revival speaker Pu Kamzathang a pat a thu i ngaithâk ding uhi. Tu'hin Pathian thu ngaithâkna lam lut to dingin kisa tai tin u, tuzan ah Pathian thu i genpiaktu ding revival speaker Pu Kamzathang a hun mantam tak lu dingin i ko tau ahi. Le a masan, tuzan hun pha tak ei siampiaktu i Pau Pathian chung leh zia gual program poimaw tak, tha leh zung tam tak seng ah buaipitu i hotute'u chung in kipâk thu ka gen masa. Tuzan hun ah hin i hetsa gual in i gam sung kikhawm nuam le hen le kikhawm theilo in i um a. Zia kikhop theilo sung ah kochuam mipi khenkhat Pathian thu ngaitha nuam tentente â ding ah zia gual program hi lawi pate'n hung siam in, zia chanvo hi kei le chang ding ka hi hi ka het in, huphurna nasa tak ka nei a. A ziak chu a ngaithatu um lo ah, camera mai ah thugen top hi ka la bawl ngai mang lo ahi. Khatvei ka la bawl kha ta, a pat thei tai a tiu a, lungkhamna deu tak khat mai ka nei a. A ngaitha dingtu mi kha um pua, camera mai ah theitawp ah Pathian thu vak gen ding kha tu gual lungthim hi ka la pu phalo hi'ntin, e khai ka bawl chi ei ta, ei pua hi ka ti. Hilele, tu hi Pathian in media mangcha ate, internet mangchate, chanchinpha mi tampi'n a thezak uh hi kipâkpitu ka hi zing lai ah, kei bawl ding ah ka koilo kha. Tuzan hun ah hin lo theilo in zia gual hun hi a hung tung a, ngaithatute â dingin pauchapna nasa tak ka hung nei piak a. Kei la âng ua hung dingtu le nasa tak in Pathian khut in ka kivopsak bawk a. Tuzan hun hi mi pakhat bêk in Pathian nai na ah i mat theina dingin doisakna lan kawm in pauchapna'n ka hun he hi ti kha ka hun gen masa nuam a. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitin, Pathian thu thiangtho mun ni ah simlat ka nuam a. Genesis bung 35, châng 2 a pat in Pathian thu ngaitha hitiu. Tichun Jakob in a chanaute leh a kiang ah um zosia kiang in, La lak ua gam dang pathian um zosia pai mang unla, kihi thiangtho unla, la puanteu le theng un. Kipan hitiu in Bethel ah chia to hitiu. Tichun ka lungzin lai a ei dawnhu ah ka chiana lam zosia ei kitonpi zing Pathian â ding ah maichâm ka bawl theina dingin, ti'n a gen a. Chutichun, pathian dang a la nei zosiau leh a bil ua a bateu zosia Jakob kiang in a hun piau a. Jakob in ziate chu Sekem khua kiang daipam ah gangpi thingbul nuai ah chun a vui mang tai. Sam 73, châng 25 a pat in châng 28 chan hin sim suk kit hitiu. Van ah nang lo ngal kua a hem ka nei? Lei ah le nang sâng ah ka doi zawk a um puai. Ka taksa leh thinlung chau tha maleh, Pathian chu vang kumtuang ah ka thinlung hi hâtpa leh ka kumtuang gochan chu ahi. Ahi, nangma hun gamlat tapo chu mangthai ding ahiu; nang hun kilepsan tapote tawpna ding la bawl ngal a. Kei â dingin vang Pathian nai a um hi a pha ahi. Lalpa Pathian chu kihumbitna'n ka mang hi; la thilbawl zosia chu ka gensawn theina dingin. Kei â dingin vang Pathian nai a um hi a pha ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâkteu mal ei sawmpiak ta henla, pauchapna hung nei ing ka. Ka Pathian, ei hepitu, khatvei le nang in lei taisan ngai pua, khatvei le nang in limsak lo in la chate lei koi ngai pua. Tuzan hun ah hinle Lalpa, hun haksa tak kâl ah la kochuamte ka din zing lai unle, lei taisan pua, lei tha tham puai ti a tak ah nang in lei hetsak zel ziakin kipâk thu ka gen uh ahi. Ei taisan ngailotu nangma phatna leh bel tâk la hina hi kochuamte'n a thak ah ka mu theina ding un, tuzan ah program mawl tak hi nang in malsawm inlang, ngaithatute'n Lalpa, thagau lam malsawmna lopi a chan theina ding un, mun tin a ngaithatu zosiate Thagau Thiangtho thilhitheina in lekhu dingin ka pauchap piak bawk ahi. Lopina nangma'n chang inla, ka Lalpau Jesu min in ka don uh ahi. Amen. I het tâksa gual in Home Crusade thupi poimaw tak mai, Pathian nai ti hi lawi upate'n têldawsa in a nei u. E, buaitil, i gam sung lockdown buaitil ah khan Mizoram hin live Home Crusade hi a pe sek ua. Ka lungthim in i gam sung ah um thei leh aw ti hi ka lungthim in a um a, tuzan a tak ah i vak nei thei a. Zia tak ah chun tulai hun tawh kituak tak in Pathian nai ti thupi in a hung têl kit nalai u. Zia thu hi a poimaw khop in ka he. Khawvel ah hin mun tin hin kichia thei hen la, mi zosia hi dotna kidong thei leh, Pathian nai hi, tulai tak hun ah hin Pathian nai hi pha la se em kiti in kidong le vang, phasalo hi a um ta khun le tam a um ka gingcha pua. Zia gual khop ah Pathian, e, thupi poimaw tak mai chu i nei a. Ahinla tuzan hun ah hin Pathian nai ti kha ka masang in i lawi upate mi bangzat a hem in, revival speakerte tawh Pathian nai ti thupi mang in hoi tak tak in a la gen zo tau a. Ken ka hung gen ding, chomcha ka hung gen ding chu Pathian nai haksat dan a hin bul pat ka nuam a. A sap in, Bible ah i mu a sap in Pathian a nai dante, a sap in haksatna kâl ah Pathian a nai dante tawh, Jakob in haksatna kâl ah Pathian a nai dante a pat in, e, ka lungthim ngaituana in zia chu a lian a. E, thil pakhat i lungthim un ngaithatute'n um masa leh, nang leh nang a la kidong masa leh chun ka nop pakhat a um a. Thil i ngaitua masak ding ah, i la kidot ding ah ka doi chu, tulai tak ah hin i taksa leh thagau in a mamaw pen chu Pathian nai kha ahi. Ahinla, nang tu'hin bang la buaipi em? Tu'hin nang bang la hawl em? Nang bang la buaipi em? Thil pani het kâl nge, het khen ngai, thil pani het chian ngai a um a. Mamaw tawh doi a um a. Chun, mamaw ngawi ngawi leh poimaw a um a. Tichun, doi ngawi ngawi leh hawl a um bawk a. I taksa leh thagau suse thei ding khop thil doi i la nei thei a. Ahinla tuzan hun ah i sui ding pen chu mamaw ti lam pang zawk kha hi. Ka mamaw hi tu lai tak hun ah hin Pathian nai, kei bep le hilo in khawvel mi pum, khawvel mi zosia hin ka pauchapna le, Lalpa, khawvel hin nang ka mamaw nau ve, ka zi leh ka chate'n, Lalpa, nang ka mamaw nau ve, maleh nang mamaw ka hiu ti le kihetheilo khop in, Setan in nang ka mamaw hemil in khawvel ah ka thil doi zawngteu ei delsak a. Ka mamaw Pathian hi mudok lo khang kau ti hi a la um ziakin, lungsiat tak in ka lungsung un khawvel lungthim ah in thu gen in ti hi kei ka pauchap sekna ahi. Thupil pakhat in, hun chawm khat lim la nop chun zu dawn inla, a tiu. A sâng ah sawt zaw deu lim la nop leh, zi nei inla, a hem pawsal a hem nei inla, ahiloleh ngaizawng a hem nei inla, la dam sung ah lim la nop leh hun siam in, a tiu a. Ken neucha vak belap leng, kum khawtuang ah lim la nuam a, kipâk la nuam a, thamuan la nop leh Lal Jesu nai in ti hi, Pathian nai in ti hi ka lungthim in a len a. I Bible châng simte kipat in i thupi i gen nop pen chu vak lût dingin kisa ta la hen. Sam 73na hin Asap pâkna la a kiti. Asap hin Sam 73 hi thu hilo in la ahi tuak a, Asap in a phuak ahi tuak a. Hilele a sung thu hi ngun tak ah i zil a, ngun tak ah i et leh, kipâk tak ah phuak, lim tak ah sak, hileh kilawm kei pua. Lunggim tak pum ah kiphuakdok, lungngai tak pum leh lunggim tak pum ah kiphuakdok, kap pum ah kisadok a bang a. Zia Sam 73na hi Bible dictionary khenkhat ah chun, mimal kâna la tite, thasiat thu tite, tichun ginna tak tak puandawna ti in dictionary khenkhat chun ei zik piak a. Ken ka gingcha khop mai a, zia hi, Asap hi temple ah Pathian pâkna la puitu ahi. Tichun temple ah Pathian ho a hung sekte kiang ah khan, Pathian hi, chang khatna in midikte â ding leh thinlung thiangthote chung ah chun Pathian chu a pha tak tak hi, ti in a la gen sek a. Tichun thun le a la puang sek a, la'n a sa bawk a, la'n a la sak piak sek bawk a. Midikte â ding leh thinlung thiangthote chung ah chun Pathian chu a pha tak tak hi, ti ah Asap hin a phuakdaw lai in, chang nina hin a buai thu in a hung zui ngal a. Pathian phatna, mi ginum leh midikte chung ah Pathian phatna kam a phuangdok ah la satu Asap kha, ama ziltirna, thinlung thiangtho tak leh midikte chung ah chun Pathian a pha tak tak hi, ti ah a lungthim suthiangtho a dik tak ah umte chung ah thiltung kha mu in mak a sa ta. Migilo, midik lo, mithiangtho lote tuak ding hileh kilawm takte kha midik leh mithiangthote chung in a hung tung ta. Natnate, tâksapnate, lungngainate a hung tung a, a mak khop mai. Tichun, mi fel, mithiangthote, Pathian mitmu ah midik leh thinlung thiangthote chung ah tung ding hileh kilawm tak malsawmna kha, migilo, midik lo, mithiangtho lote, thinlung thiangtho lote'n vangphatna a don zawk uh kha a mu in, ka thugen hi a dik lo a ta di aw, mite kiang in la ka la gen lak lo a, thu in ka puangdok a, pâkna la'n ka sa, ka zilsak bawk a, kei le zia gual ah chun ka um bawk a, maleh bang a te zia gual hi tung ei tam ti kha. Tuzan hun in a bu sung thu hi study bawl chu ka hi pua. Ahileh ka lungthim in a len khop mai a, tulai Khristian nun hi lungkiakna, lungkiakna lian tak nei nu leh pa tam tak hi ka kihopi ta. Tichun nungâk tangval tam tak hi ti mai ka tin, kei het kham ah chu tam hi mai intin, Pathian â ding ah hin sawt hi a kigin um zo pua, Pathian hi sawt a kizui zo pua. Ka ngaitua sek ah bang ziak a di aw, a thugentute kidik lo a di aw ti bang hi ka ngaitua sek ah, ka lungthim hung umdok ta chu, Asap buaina hi, Asap buaina hi tulai gingtute buaina le ahi tho hi la. Pathian thugentute'n Pathian bêl hi i vak gen nuam i sa, a ngaithatute'n Pathian nai hi ngaithâk nuam i sa. Hileleh, a gentu hi henla, a ngaithatu hileleh, Pathian nai tak tak hi chu, tuzan hun hin gen top mai leng, haksa a gentu'n le a kisa, ngaithatu'n le haksa hi a sa. A ziak chu, a mak khop mai ah, i Pathian thu kiziltir dante hileh a dik, bukim zo lo deu ei diam ka he pua. Pathian nai inlang, Pathian mitmu in dik tak in um inla, tichun la lungthim suthiangtho inla, ziate â ding ah chun Pathian chu a pha tak tak hi ti hi Asap ziltir gual in le i kiziltir a. Ti khan Pathian phatna, Pathian malsawmna min mu nuam ah kal a hung suan phat leh, theikham kham in a hinkhua diklote a hung sudik a, theikham kham in a lungthim diklote a hung suthiangtho a, tichun theikham kham ah kal a hung suan kha, theikham kham ah Pathian nai ah kalsuantu zawk sâng ah khan, a nop dan dan ah um ah, a nop tin cheng bawl a, lungthim ngaituana phalo tin cheng putu kha, a lawting zaw hem ti ding khop ah hin, khawvel in migilote hi a lawting zaw hem ti ding khop ah hin a um ta. Ziak ah chun, ei u mai hilo in tuzan hun ah hinleh, zia sermon a la ngaithatute hileh tam tak hi chu la lungthuai châng um din ka gingcha. Nang sâng ah la theikham in la pauchap em? La theikham kham in Pathian doi gual hi la hette bawl in kal la suan in la sêm sek em? Tichun zia tak kha khawvel mihing hi zing lai in, Pathian ah kipat a malsawmna hung tung ding kinepna le la la nei kha thei. Pathian ah kipat a hisêlna, taksa hisêlnate hita henla, tichun insung khawsakna dinmun phazaw chan bang le la kinem kha mai thei sek a. Zia gual la kinepna chu hung tung zaw talo in, la insak la inthangte hem, la lawi leh la paite hem, Pathian nun, Pathian doi gual a um lo, nunchan pha um lote, lawting tak ah um zawte la mu phat leh la beidong sek em ti. Oimaw, ka oimaw him him pua. Asap ziang hileh a la buai a. Tichun, a gen chu la, châng nina, châng khatna in midikte â ding leh thinlung thiangthote chung ah chun Pathian chu a pha tak tak ahi ti a gen zo chet a. A nuai châng nina a hung zui chu, ken vang ka chuan pêl vang vang sek hi. Bang a te chuan pêl vang vang zing? A theikham tawk in Pathian na a sêm a, a theikham tawk in Pathian a bêl a, a theikham tawk in a nun a suthiang a. Himaleh, Pathian nasêm nuam lo leh, Pathian doilo gual bawl zawtute kha a hung tuang zaw. I vak sim vak, la la sim suk thei, la la sim suk leu chun, mi nunsiate vangphat dan ka mu phat leh, mi kiletsakte chu ka mitthip kha sek ngal ah, amau chun natna a nei puau in, a taksau ahi sêl in, a manpha ma ma hi midang gual in a buai pua a, a gen suk zel a, a veise pua a. Châng gukna'n, kiletsakna chu khi gual in a ngawng un a ok un, nunsiatna chun puan gual in a tuam in, a hung gen suk a. Châng giatna'n, a pau el ten un, van lam a gensia un a ti hi, Pathian tiang leh a gensia un. Himaleh a pung tul tul un. Tichun, zia mi nunsiate chu a chênpite khan le amau lam chu a del un, a ngaisak zaw nalai un a ti. Ziaziak ah chun, ken vang ka chuan pêl vang vang sek in a ti. Ama'n le, zia mi nunsiate lampi kha vak haw mai ding a hem, thil lungdik leh thiangtho put a um hi, bang em a phatchuamna ti kha, lam diklo kha a la chuan vang vang, lam diklo kha la haw vang vang, thil diklo kha a la bawl vang vang ahi tuak a. Tichun, zia hun lai gual chet hi tu hun hile ahi. Pathian nai hi kam a gen a nuam a, gen non kit ing ka. Ngaithatu a dingin le Pathian nai hi ngaithâk a nuam a. Maleh a tak tak ah Pathian nai hi chu gen thiam, gen mam thiam dan kha ka he pua. A haksa hi ahi pen a. Bang ziakin hem i ti leh, Pathian nai ding ah chun, Pathian kipuanna chang ding leh Pathian nai ding ah chun, ama chu khut ngawn ah va nai ding ahi. Khawvel thil chawi kawm ah, khut dim ah khawvel thil chawi kawm ah, Pathian doilo gual thil chawi kawm ah, Pathian doilo gual thil bawl kawm ah kha Pathian chu va nai theilo ahi. Ama nai ding ah chun i khut suk awng a ngai a, i khut hawm in ama chu i nai a ngai a. Bang ziakin? A ziak chu, Pathian chu va nai le hen ama chun mal ei sawm ding ahi. Ama malsawmna i la lâkna ding khut awng lo a khan, Pathian malsawmna chu kichang theilo ahi. Ziaziak ah chun, ama nai ding ah, ama va nai tak tak ding ah chiate chu a kisuk awng ding ahi. Kisuk awng umzia chu gen sau tam dan ka thiam diak pua, ka lungthim in a chiana a umzia chu, khawvel thil a kisukbuak lote, mi nei mi lam va eng ah, zia chu neina ding ah kalsuan ah, a kilawm leh kilawm lo, ka thagau a ding leh Pathian ngai in pha pua'n a ti, ti hi sâng ah, eima doi gual chu sukpi tinna ding ah i doi zawng del ah, khawvel thil ban kop kawm ah Pathian va nai kha Lalpa'n malsawm theilo ahi. Bang ziakin? Malsawmna chu pe leh leh a khut kha la awng talo ahi ziakin ti hi ka lungthim in a lian khawm mai ah, Asap tawh, tu zan hun in ka lungthim um chu, Asap tawh Jakob in Pathian a nai dan uh hi ka lungthim in a lian a, vak pet zot ta le hen, Thuthung aw, Genesis i simna lam ah khan, Jakob kha ngawnchang ti le hen, a pa in a kipat in, a pute khaw lam, a pute khaw lam a khan, a u tha ding lau in a jam ta. Jakob chu ngawnchang in a um a, zia lai a khan. Ngawnchang Jakob chu Pathian in a la kituakpi ta. Ngawnchang ahi ziakin Pathian in a la kituakpi a. Tichun Jakob kiang in Pathian in mal sawm ding thute, nasa tak ah mal a sawm ding thute, a umpi zel ding thute kha Pathian in a tep piak a. Tichun Jakob chu a pute khua lam in a chia theng ta. A pute khua lam ah chun ngawnchang a chia pa Jakob khan zi a hung nei ta. Zi pani, thaikêm bangzat hem a hung nei a, tichun cha bang hem zat a hung nei a. Ngawnchang pa khan gan gual tam tak a hung nei ta. Tichun a gam lam ah, a pa in lam ah kile kit dingin Jakob chu Pathian in a hung hil ta. A pu gam ah khan duam tak in Jakob chu a um a. A pu nei thilte, a pu thil nei zosiate kha a ducha ti mai le hen, nei ve a nuam a. Tichun theitawp a sua a, a pung bawk a, a pu'n leh a thangse hil ta. Bung 30 leh ti vel ah khan en leu chun, ni khat hi, bung 31na hin Jakob in Laban maisua chu tuma lam gual ah khan a chung in a tai ta puai ti a he. Tuma lam gual ah khan a pu Laban chun Jakob chung in maitai a sua ta puai ti kha Bible châng in, Bible thu, zia thu ah hin hung kizik khel khel a um zia chu. A chênna gam ah khan kikhual den a nuam a. A chênna gam ah khan a nei pen leh a hat pen Jakob hi a nuam a. Maleh a chênna gam mite muda a hung um ta. A chênna gam mite muda saktu, Jakob muda saktu kha Pathian ahi ka gingcha. Jakob chu zia gam ah khan a um den ding ahi pua, ama gam in a kile kit ding ahi. Tichun, nei thil tamtak ngawnchang ah um pa kha thil tamtak nei in a kile kit ta. Lampi kâl in Pathian chu va nai dingin a kisingsa kit ta Jakob hi, pâkchat umna lai tak chu. Ei chu i hausak deu leh Pathian nai ding hi hemil mai sek a. Ahinla, ei un Pathian nai i ti dan uh tawh Bible in Pathian nai, tuni Jakob leh Asap in Pathian a nai dan hi a la kikhe thim a. Jakob chu a Pathian nai dingin a kisingsa. A nei tam mai zen tawh a chapo kei pua, Pathian nai dingin a kisingsa. Zia tak lai tak ah a zi leh chate tawh, a nei leh lamteu haw tawh a kile kit a, a kile kit lam ah khan a chia lam ah ngawnchang a umna mun, ngawnchang a um a Pathian in a malsawmna mun ah khan tamtak nei a hung pawtdaw kit a, ngawnchang a um lai ah Pathian tawh a la kibuanna mun uh khan zia Pathian chu nai kit dingin a hung kisingsa ta. Jakob in Pathian a nai dan, zia tak a nai dan hi. Jakob chun a chanaute kiang ah, a kiang ah a chanaute um zosiate kiang ah chun, La lak uh gamdang pathian um zosia kha pai thau inla, pai mang unla, a ti. Aw, Pathian nai ding dan chu, Jakob in Pathian a nai dan chu, a lak uh gamdang pathian um zosia kha pai masa a, a poimaw khop mai. Gamdang pathian, Lalpa'n a doilo pum ah, zing pauchap ahiloleh kikhawmte, Lalpa'n i pauchapnau a dawnhu theilona chu, gamdang pathian Jakobte kiang in le a um ah, a pu Laban umna kipat in gamdang pathian le a hung pawtdok uh. Pathian ma-âng ah dinpi ding ah tâk lo thilsual tamtak le Jakobte khan a hung pua. Tichun a Pathian chu nai Jakob in a nop ziak in, a zi leh a cha insung mite kiang ah chun, a chanaute leh a kiang um zosia kiang in, a kiang um zosiate kiang in, La lak uh gamdang pathian um zosia pai mang unla, Kihi thiangtho unla, la puanteu le theng un, a ti. Tuzan un ah in maw, Pathian hi i nai uh a ngai a. Pathian chu i nai ngei ngei uh, Khristiante i nai ngei ngei uh a ngai a. Tulai hun kihei dan vang ah in Pathian nai hi a hun a, Pathian nai hi a ngai a. Maleh, Pathian i la nai sek dante, Pathian i la bel sek dante kiet thakna dingin Jakob hi mang leu hen doi um ka sa. Jakob chun, La lak ua gamdang pathian um zosia pai mang unla, kihi thiangtho unla, la puanteu le theng un, a ti. Tichun, kipan hitiu in, zia gual ah chun kipan hitiu in, a kisukthiang zaw a, gamdang pathiante a pai zaw a. Chun, a inkuanpite kiang in, Kipan hitiu in, Bethel ah chia to hitiu. Tichun, ka lungzin lai ah ei dawnhu ah, ka chiana lam zosia ei kitonpi zing, Pathian â ding ah maichâm ka bawl theina dingin, a ti. A lopi khop mai, sawt talo khan a ti ka lau a, tu hi ka lungthim a khoi khop mai tunin. Ka lungzin lai ah ei dawnhu ah, ka chiana lam zosia ei kitonpi, Pathian â dingin maichâm siam hitiu. Aw, Pathian in chu i chiana lam zosia in kitonpi ei nuam a, i lungzin lai inle ama hi i kiang in um zing a nuam a. Maleh maw, tuni hun in nang leh kei leh ei hepi zing lai hin, gamdang pathian kol zing kawm in, thil diklo Lalpa doilo gual thangai leh doi zing kawm ah, Lalpa i kokhawm sek uh hi, Lalpa ei dawnhu theilona chu hi ti he in, tuzan un ah in Jakobte sungkuan in Pathian a nai dan uh hi i lungthim un um leh ka nuam a. Khutngawn in Lalpa chu a va nai uh ahi ti hi ka lungthim in, khutngawn in Pathian chu a va nai uh, khutngawn lo hi Lalpa'n mal a la sawm thei puai ti hi. Chutichun, Pathian dang a la nei zosiau leh a bil uh a bateu zosia Jakob kiang in a hung piu a. Ama chau in Pathian in kha va nai a nuam ta pua. A zi leh a chate, mihing ama kiang ah um zosia kha tawh Pathian nai dingin a kisa. A thu hi, Jakob thu hi a mang un, kei a mang uh ka sa. I maw, a pau Pathian kha a zite'n le a hopi ua, a pau in a ho dan in a zite'n le a ho ua. Tichun, bil a bateu, a bil bateu Jakob kiang in a hung piu a. Tichun, Sekem khua kiang ah daipam ah, gangpi thingbul nuai ah chun a vui mang tau a, ti hi. Jakob chanchin i gen ta sa sa. Jakob hi Pathian in Jakob a chiapi zel dan, a pui zel dan, Jakob chung ah a vaihawm dante hi ka ngaitua hileh, chang mai em zat chop kân in neu khat ka gen be nop chu, Jakob chungchâng ah ka lungthim khoi pakhat chu, Kanaan gam, a pate umna mun a khua a tung ta. Tichun a chate tawh buting tak a um lai un, ni khat a gam un kial a hung kia, a gam ua kial hung kia chu Jakob kiang in Pathian in, Kei Pathian, la pa Pathian chu ka hi, Aigupta gam ah chia suk ding hi lau kin, zia tak ah chun chilin tak in hun siam ding ka hi ngal in, a ti. Zia ban ah chun Aigupta gam ah chun hun umpi pek ding ka hi, zia tak ah kipat chun hun pui to kit ngei ngei ding ka hi, a ti. Kial ziakin Aigupta gam in Lalpa phalna'n Jakob leh a insung mite a va chia ua. Tichun a gam uh hilo Aigupta gam ah chun gam pha tak a lua ua. Malsawmna tam tak Jakob leh a chate'n a hung dong tau a. A pung tul tul mai uh. Aigupta gam ah chun nuam a hung sa tau a. A umna gam uh Kanaan chu a ngai ta pua ua. Aigupta gam ah chun nop a chên tau a. Sam ah hin, mun khat zia tak thu hi kizik a um a. Ziaphatchun Israel le Aigupta gam in a chia suk a, Ham gam ah chun Jakob chu malzin in a la chêng ta'n. Ham, Aiguptate suanpa, suantupa, Noa chate kha hi Ham hi, Aigupta gamte mite suantupa kha, ti'n Bible commentary pakhat chu chun ei gen a. Ham gam ah chun Jakob chu malzin in a la chêng ta'n, a ti khel khel a. A malzinnau gam chun Lalpa'n malzin dingin a sawl a, zia tak ah malzinnau Aigupta gam ah chun a hung pung tau a, hung hausa tau. Maleh malzin ahi ua kihemil tau a. Tuzan in maw, Pathian nai haksa i sakte kha, mi nei gual i eng thil dan ka gente kha, aw, malzin ahite hi kihemil kha sek a. Jakob le a chate le malzin ahi ua kihemil tau. Tichun Lalpa'n a chung ua lungdam ta pua. Sam number 105-na chang 25-na chun, a mêlmateu chu a mite muda ding leh a suakte chung ah gûkkhel tak a bawl dingin a lungthim uh ahi danglam piak ta. Lalpa'n a gam la ua um, a gam la ua um, malsawmna nasa tak dong, nop chen a um, a gam la mu ngai talote chu Lalpa'n a gam la mu kile kit theina ding un, a gam mu hilo zia het u haksa sa a, a gam mu thangai kit theina dingin a gam mite, Aigupta mite lungthim chu Jakob suante mudana lungthim a neisak ta a ti. Zia thu hi tuni Bible ka simna ka ngaitua daw bep kawm ei, ka sermon thak pen ahi. A suakte chung ah gûkkhel tak a um ding. Aiguptate'n maw, Aigupta mite'n Jakob suante Aigupta gam um kha nasa tak in a soisau kha, Lalpa'n a soisak sak ahi ti lam kha ken a la zil kha lo kai chu. Aw, tuni hun in a sap gual ah khan, Pathian na theikham kham ah sêmte, theikham kham ah Lalpa pawl ah, theikham kham ah Pathian mitmu ah thiangthona lampi haw ah kalsuan a haksatna tuakte hi Lalpa'n Jakob chung ah thil tum, a thil guat, a thil, aw, Jakob chung ah a thil ngaitua, a thil guanggal a sukpi tin gual ahi. Nang leh kei le tu zan hun ah hin zia khawvel ah hin i doi zawngte ei pe pua. A sap chu a doi zawng kha, a insak a inthangte nei gual nei ding ahi. Kei le ka la buai kha sek. Ka doi zawng ei piak lo ziakin ka la buai kha sek. Ka mi chanpi, ahiloleh ka kitipi, insak inthangte nei gual ka la doi kha sek. Lalpa'n ka doi gual ei pe lo ah a um phat leh ka la thase thim sek. Hilele maw, Lalpa'n ka doi gual sâng ah ama doi gual piak ei nop ziakin ei suawng sek a, ka khut ngawn in ei koi sek a, ama doi gual ka chan theina dingin ka khut a hawm in ei koi piak sek ti hi. Tichun, Sam ziktun, na 73 i sim thâkna i thupi kingakna khan, haksatna tamtak a sap in a tuak a. Jakob inle Lalpa malsawmna a mu theina dingin, Lalpa'n a umna ding ah mun, a koipiakna mun a um theina dingin, lei lam malsawmna i donte hi Lalpa'n phal lo kei pua, Jakob le a phal piak a. A kâl lak lak in nuam tak in ei umsak maleh, nuamsa tak ah i um den a ama i hetmil lona dingin haksatnate ei hung pe sek a. Tichun, Sam ziktun, aw, zia gual chun gen mai ka, a ti leh, a la ti leng chu, la chate um ding gual ah um hi talo ding ka hi ngal a, a ti. Mite um gual in um leng chu, la chate um gual in um talo ding ka hi ngal a. Mani doi dan ah a sap a um theilo ziak in a la thase. Maleh Lalpa'n a chung ah a lemguat piak zawk chu a chan theina dingin a sap hi gentheina tincheng a thuak a. A insak a inthangte'n a khansan zo tau a. Tichun, malsawmna tamtak a dong u. Ahinla, a sap lungthim a lian pen chu, amau bawl gual bawl in, amau um gual in um leng, la chate um gual ah um hitalo ding ka hi'n, a tina lai tak cha hi. La chate um ding gual ah um hitalo ding ka hi ngal in. Aw, Pathian chate um gual ah um ti leh, Pathian chate um ding dan gual ah um lo ti hi a poimaw khop mai. Pathian chate um ding dan gual tak a um theina dingin, Lalpa lemguatna chun kap pum in Lalpa chu a ngak a. Tichun, zia la lopi tak hi hung phuakdok ta. Bangcheng hetthiam ham ham gom a leng, chawl, kei a dingin chawl a um talu hen, a tina lai set a. Tichun, a nuai chang 25 hi i et suk ahileh, van ah nang lo ngal kua hem ka nei? Lei ah le nang sâng ah ka doi zawk a um puai. Van ah nang lo ngal kua hem ka nei? Lei ah le nang sâng ah ka doi zawk a um puai. A lopi khop, lei ah le nang sâng ah ka doi zawk a um puai. Lei thil himhim kha doi lo ahi pua, Pathian sâng ah a doi zawk a um lo thu a gen mai ahi. Pathian tawh kithenpi ding khop a thil lopi hi a sap in a um lo thu a gen mai ahi, a doi lo hilo a chu. Ziaziak ah chun, aw, van ah nang lo ngal kua hem ka nei? Lei hin vang doi ka hi maleh, nang sâng ah Lalpa doi zawk dang neilo ka hi. Ka taksa leh ka thinlung hi a chau tha sek a. Aw, zia taksa leh thinlung hi Pathian hetna taktak leh Pathian lampi hawna taktak in thinlung chau khop leh basam khop in um maleh le, Pathian in zia gual a umte chu kumtuang ah thinlung chu a hi hat piak zel a, ka kumtuang go chan la hi, a ti dai mai a. Tichun, ahi, nangma hun gamlat tapo chu mangthai ding ahiu. Nangma hun gamlat tapo chu mangthai ding ahiu. Pathian nai ka hem i ti lai ah, en leu hen, ki en leu hen ti doi um ka sa. Ama gamlat tak ah inle i la um thei a. I Genesis bung 3-na, Pathian in Adam a ko a, khoi tak ah um la hem a ti kha, kigamla kei lo ahiu a. Kigamla tup lo ahiu Pathian kha tawh. A taksa, Adam taksa tawh Pathian chu kinai tak in a um u. Maleh Pathian a kipat in Adam lungthim kha gamla tak in a la um man ta. Zia gual ah chun, ahi, nang hun gamlat tapo chu mangthai ding ahiu. La lungthim ah tuni la doi pen, aw, kumtuang thil hilo ah, Lalpa naina ding ah dinpi tâk lo thil, la buaipi zosia kha Lalpa ah gamla tak ah umna chu ahi. Ziaziak ah chun, zia gual thil a um zing chu mangthaina ahi. Ziaziak ah chun a tawpna ding uh le la bawl in, kei a dingin vang Pathian nai a um hi a pha ahi. Tuni hun ah hin, Lalpa Pathian chu nai in ti mai kha a bailam a, bangti nai di? A nai kha haksa i ti'n i thugen pantil in i gen a. Khawvel thilte pai in, a doilo zawng thilte lip tha in ama chu i nai ding ahi. Tichun zia gual a nai, ama naitute chu kap pum in ama chu nai maleh hen, lim tak in zia lei hinkhua hinle thamawng tak in ama'n ei koi a, van a i chanvo ding ei koi piakna lai a, tulai tak hun kihei to zel dan vang ahi, Pathian nai hi a poimaw pen a. Ziaziak ah chun tuzan i Pathian nai dante ki en nawn kit in, a sap in a nai gual ah naitute le la leng vai u em? Jakob nai, a nai dante i gen a, zia kipat a khan tuzan hun in man nunte ki en chian thak kit in, Lalpa nai dingin kisa dingin Pathian min i kichial a, Lalpa'n a thu i gendawteu ngaithatute a dingin chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pathian thu lopi tak mai i revival speaker Pu Kamzathang a pat in i ngaitha zo tau a, lungdam um i sa tak zet a, ngaithatute leh simtute zosia ding ah malsawmna tuntu ahile i kinem ahi. Zing, Simhai ni, ni 15 May kum 2020, dâk 7 nitâk lam ahin, revival speaker Pu Kamzathang a pat in Pathian thu ngaithâkna nei zawm kit ding i hiu. Mi kuale a la chial zawm dingin ngaina tak in kichial u hen la. Tu'hin haina lam nei din kisa tai tin u. Hun tawp pauchapna i nei mau in, la puitute'n la ei hung puipiak intin u, Pathian pâkkhawm din kisai tin. Pathian i pâkkhawm zaw phat u leh pauchapna'n i hun uh khâk dingin, tu'hin la puitute a hun uh la hung pui dingin ei ko tau ahi. Christian Labu, la number 203-na, Ni lopi hung tung ding ei ta. Ni lopi hung tung ding ei ta. Emmanuel, Emmanuel. Gam huai zosia nuaisiat ni chu, gam huai zosia nuaisiat ni chu, gam chate, gam chate nopna ni ding. Zia ni phet chule limit la sâng ka, phet chule limit la sâng ka. Lalpa gam siam kumtuang mun nuam chu chang ka, kumtuang mun nuam chu chang ka. Aw, nopna lawm lawm in a nop leng na gam ei ta. Nopna lawm lawm in a nop leng na gam ei ta. Lim tawp dilau lo, lim tawp dilau lo in leng ka. Bangtik le hi diam Lalpa, bangtik le hi diam Lalpa. Gâlzawna ni ka mu ding, gâlzawna ni ka mu ding. Jordan lui gâl lam hung kai a, Jordan lui gâl lam hung kai a, nang â ding zingsang gual ah ka vâk ding, zingsang gual ah ka vâk ding. Zia ni phet chule limit la sâng ka, zia ni phet chule limit la sâng ka. Lalpa gam siam kumtuang mun nuam chu chang ka, kumtuang mun nuam chu chang ka. Aw, nopna lawm lawm in a nop leng na gam ei ta. Nopna lawm lawm in a nop leng na gam ei ta. Lim tawp dilau lo in leng ka, lo in leng ka. Ahi ngei e kumtuang Lalpa, ahi ngei e kumtuang Lalpa. Khawpi siam thak ah chu, khawpi siam thak ah chu, na thisan a la lei zosia, na thisan a la lei zosia, hung un ka kiang ah, hung un ka kiang ah, hung un ka kiang ah. Zia ni phet chule limit la sâng ka, zia ni phet chule limit la sâng ka. Lalpa gam siam kumtuang mun nuam chu chang ka, kumtuang mun nuam chu chang ka. Aw, nopna lawm lawm in a nop leng na gam ei ta. Nop leng na gam ei ta. Lim tawp dilau lo in leng ka, lo in leng ka. Aw ka pi thak la hoina e, aw ka pi thak la hoina e. Gâlhat zosia leng na mu, gâlhat zosia leng na mu. A gâlzawna la thaksak ding, a gâlzawna la thaksak ding. Tun kim pha na sak ding la thek a, sak ding la thek a. Zia ni phet chule limit la sâng ka, zia ni phet chule limit la sâng ka. Lalpa gam siam kumtuang mun nuam chu chang ka, kumtuang mun nuam chu chang ka. Aw, nopna lawm lawm in a nop leng na gam ei ta. Nop leng na gam ei ta. Lim tawp dilau lo in leng ka, lo in leng ka. Pauchapna nei hitiu. Hepina leh zangaina lamdang tak mai ah ei enkol a, phatna zosia ka chung ua latsak zingtu ka biak uh ka Pathian uh, a masapen in la kiang kipâkthu ka hung gen ui. Tuni tak hun in Lalpa, program ka pat ding un la panpina, la kithuapina ka don u. Ka pauchapna mawl takteu lei dawnhu piak ziakin le la kiang kipâk thu ka hung gen kit ui. Lalpa, beltâk Pathian la hi zia leh, nangma neitute chu Lalpa, nangma'n bangtik lai le la tha tham puai ti hi a thâk tak in ka thungaithâkteu pat inle ka lungthim un, Lalpa, nangma'n la Thagau Thiangtho'n thu ei gen sawn piak dingin le ka hung don kit uh ahi. Hun nuam tak mai lei mat zawsak a, zia program thiltute zosia ding ah, Lalpa, la thu leh la tungtawn ah nangma ka hung pawlnau hi, thagau lam maljawlna ka dotnau hi thei dingin nangma'n ngaithatu leh thiltute â ding zosia'n le ka hung dotpi kit uh hi. Lalpa, hun nuam tak mai lei mat zawsak ziakin kipâk thu gen kawm in, ka hun umna laiteu la panpina don ah, nangma khut ah kivopsak in ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uh hi. Amen.